Úkorhespti parhakpeni ka k'uiripuecha, ka juramunhasptina eska nómeni únhapiringa tsimanda ísï. Ka úkorhestinhaia jimbani k'uiripuecha, ka ménderuksïna tsïma juuatia ixu íni parhakpeni jimbo. ¿Ambe jásï uandakueia? Juia uandanteruni. ¿Andiresï sési kurhangorheni? ¿Amberesï uékarini? Mítetixakare eska ambe uarhia. Chári parhapeni. Xákani chári t'arhesï Jackson arhispti eska jupiringa jurapenarichi íni echeri jimbo. Asimismo, el sacerdote me dijo que habían venido al cazonci Zuangua los sacerdotes de la diosa Cuerauáperi, que tenían su templo principal en el pueblo de Zinapécuaro, y que le habían contado la revelación siguiente, del destruimiento y caída de sus dioses. Aconteció en el pueblo de Ucareo que... Achamasï jima ireta anapu enga arhinhajka Uikixu, imeri ma témbaninha. Arhinhasïndi eskinha jurhaspka Nana Kuerajperi, nándi iámendu t'arhesïcheri, ima uarhitini jirinhani. Ambe ma úchia. Ambe ma úchia. Irecharini kómarhispti eska niuaka imani jinguni uarhiperakuarhu. Sïuerhiti k'uiripuecha juuati ixu Ukareo, ka jauati uandatsekuarhikua ambe uarhiperakueri. Jakunteia. Achamasï Uikixu, ísï uerati. ¿Amberi úsïni? ¿Andirisï uerak'i? Exexaki ma t'arhesï. Ekikia ma t'arhesï purembe jaka, útasï jánharheni imandasï marajkua. Tsínhari, tsínhari. Uétarisïnchika, iásïni, imandasï uaka. Ambe ma úchia. Nana ireri. Ambe ma úchia. Níkeni pa uándikuni. Ní ia. Sóntku kurhexent'aka, ima kíkeni páka imajtukeni. Ambe ma úchia. Nani ima kíkeni pásï. Uákari sési kurhanguni imani jima uandani. Ka ima uarhi niraspti xanaruechani jimbo, ka útasï xarhakuspti t'arhesï Kurhi K'éri. Júni jindani jinguni ka sáni chéni, ambe ambekani ma úchani. Achamasï Kurhi K'éri, eskiri sési nitamani jauaka. Ka páspti juátecharhu jimbo káraparini. Ka eka pérapkia juátecharhu imanga arhinhani Xanuata Jukasï, jimanga itsï uérhepiti uéra. Sandi iátsïtakuni, sandi iátsïtakuni. Kuataraskiria achamasïni. Ikiruekua pauani xuku turhutantani. Esta relación debe estar terminada para don Antonio, el virrey. No hay tiempo que yo pueda perder. Kuturhutentekueni. Y llevó a la mujer al monte, donde hay una fuente caliente que hay en ella piedra azufre. Y llevó a la mujer a un monte llamado Nazari Korephuata. Xanuata Jukasï. Ka xarhintkua jimbo páspti, ka péraspti jimani jápi tángorherini uánekua achamasïcha. Tsïma t'arhesïcha jima jarhaspti mámarani uandani parhakpeniri ambe. Xúri pakaraaka, ka kurhanguaka iámendu ambe enga tsï uandaaka. T'arhesï jimesï anapuecha erokasï jámtiksï kurhanguntani uandakua, imanga ima arhiampka Kurhita Kaeri, imanga jindepka uandakua pári t'arhesïcheri, imanga iámenduecha arhiampka Táte K'éri. Achamasïcha, sési janongue ia. Sési jambeskia. Juraskisï iámenduecha. Ásï pakaraue ma mirikuarhekua jimbo, enga cha útasï no eianguaka. Achamasïni, ixu jarhasti t'arhesï k'uanirkandani anapuecha. Juraskistuksï t'arhesïcha uikixkandari anapuecha. Achamasï, t'arhesïcha uikixkandani anapuecha, iámenduecha juraska. Ásï cha je mirikurhiaue ma p'ímarheani. Iámenduecha juraska, achamasï. Jurajku uandani juchiti p'íchpiri, Tiripimi Kuarhencha, jimboka ji níntakia inchakuntaani juchiti k'umanchekuarhia. Juchitini ate sáni míme, uandasïnti imani ji arhiaka. Ima nirasti jurhiatekuarhu uérakuarhu ísï, jini enga jaka Nana Kuerap'iri, ka imani jinguni jarhaspti máru jurhiatekuechani jimbo. Jima jarhaspti K'uri K'éri juchari nimakua ka Xaratanga ka K'éreni Anapeti ka K'uanari. Ka tsïma uékasptiksï mókukuani imanksï Nana Kuerap'iri uandapka. Únastia máteru jásï k'uiripuecha, ka útasï imecha júuati íni parhakpeni jimbo. T'arhesïchi, míntskuria. No sési nitamakua. Ísï jeuati, eska t'arhesïchi nératsekia. Iásï urhepani jimbo, máteru jásï irekua úkuarhiati. Iásï engaksï iámendu ambe k'óndendampka. Ásïteru juá ia kéts'ïtakua. Ásïteru kústakua ia t'únaskakua. Ka k'é iámendu ambe. Ásïteru tarata ia sïratechani. Ambandetakua ia iámendu ambe, jimboki jurhaxaka ia máteru k'uiripuecha jini parhakpeni jimbo. Xarharaspti ima uarhi urhikuarhu andandukuerani, ka ambesï jáni ísku ambe exepki, jánaskasï juátechantku ambe. Eka niárapka iretarhu Ukareo, kurhasï ma uandatsekorherini Nana Kuerajperiri. Ka ima niraspti p'irani ima uarhimasïni, ka márkuksï inchaspti jini enga uandatsekorheri jápka. Achamasï, achamasï, tsínhari, tsínhari. Enga uandatsekorhejpe, tsínhari. Decía esta gente que cuando aquella diosa Cuerauáperi tomaba alguna persona, entraba en ella. Por eso decían que venía la diosa, pues consideraban a la manceba como la diosa misma. Tátechi, jalimaxaka. Jini xarhara teru kantari. Petamuticha jimbo. Ámu kánekuaksï iásï juka juáchi kéts'ïtakua. Chkari ambe. K'éts'ïtakua ambe. Jiók'ia. Jiók'a. T'u enga arhinaka, t'ítsku erandekua anapu. Ka t'úksï máteru, enga ísï arhinaka, erandekua uékara. T'únksï xáni sési chárhapenharhikua. Achamasïcha, ambeskia. Achamasï Uikixu. Chári uárhi janonguastia. ¿Káni janonguaski? Achamasï, iásï iásï janonguasti. Sési jarhati. Mítetara petamutini. Araro anapuni ka Ts'inhapekuarhu anapuni. Chári uandakuestia. Ka achamasï Uikixu nirasï petamutichani jinguni Nana Kueraaperini exeni. Nanikini exentaski Nana Kueraaperi. Nákini arhiski. Uandanta ixu. Útasï ambechesï arhia juramuti Sïuanguani. Arhisïndi t'arhesïcha eska juuaka jimbani k'uiripuecha íni parhakpeni jimbo. Ka iákpuki parhakpeni niuatiksï, k'uanirkani ka uíkixu ísï. Ka achamasïchi, imecha ámbeteru achamasï uauaia. Imeuatiksï jimbani k'uiripuecha tsïmani jurhani jaka. ¿Néts'ïni juua inchaakucheni? ¿Inchaakuchajtsïni mexikecha, utuecha, chichimekecha? ¿Néuaksï? Ka achamasï juramuti Sïuangua arhispti: Juchari juramuti ióntki anapuecha kurhaspinhasï uandakua. ¿Cháni kuiskia? Cháni kuistia.